Pusitame la aksi hoi pen lo, bikin kachinghon Tuliram Ronghang, CM sir ahin pen. Ya, CM sir. Bekhel, bekhel jadi. Apo. Labang jadi. Cocok dengan mo. Herai arbi ke thia jok. Nelitum birta abang longlo, sitame halaso ahut nelitum ta akam sodak dokok amat, dak pen ha Delhi rongsopi Karbi Anglong development aphan matha pen kedam ajoine nelitum kevang ta derchetlo apot, ladak kedo Koilamati arat aphan ta diya chohang-iklo. Nelitum ahoklo, halaso ahut apor chetongte det amatsi nelitum nangkahumri ta sabo derchetlo. Sitame pini arni keme pen nelitum nanghumrilo. Ahoklo tema, neli halaso ahut khobor kelong je ladak Koilamati along girja hem doni don thom asong kaheno do pu nelitum khobor longlo. Amat laso akhobor kelong pen derchet pusitame pini arni nelitum Karbi Anglong Autonomous Council nangkapinkhat, Doctor Tuliram Ronghang sir nangkapinkhat ateng pensi pini nelitum church hem adon aphansi kaheno ma pu nangkahumrilo. Ahoklo, nelitum dak kevang pen theklonglo, penang an kanahok dolo. Aru khali girja hem det kali, nelitum dak kevang pen theklonglo, penang an ahem adon, penang an kaheno ta dolo. Lasi lahai kadokave areport mukha abangke neli non pini amat kedam pen nelitum kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang CM sir aphan neli areport abang kedam-ikpo. Ako neli ning chethe-o, je sir laso areport kelong pen immediate kopine ason alang lamchak ba kopine ason alang kerap abangke nangpivekpo pusi neli ning chethe-lo. Ne non dak abangke pen neli dak church amember atum pen sitame chingki chethanlo, plus ladak ST Morcha a-president nelitum along do, Moses Terang, alangli pen ta penang an alam nelitum chingki chethanlo, lasi, non kevangji arni abang neli un pulote ladak nelitum kachinghon MLA Doctor Numal Momin aphan sitame neli contact-po, lahai kesung keboi, neli arat kesung keboi aphuthak pen neli alangli aphan ta chingri-ikpo. Kardom. Ko-an akeprap pen nanglitum lapuson action en unji? Non amat ke neli pini dam pen, pini amat neli report abangke sir aphan pidam phitpo. Non nelitum, athe sir akam keklem abangke chatpik. Abangke kadokave anuttin ta chinilo. Aphrang kevang CM dolo, latum pen non langdam pulote ekdom difference do. Non kedobom, kacharibom, itum Doctor Tuliram Ronghang sir ke lake kam keklem amonit. Lake alang kam keklem ining hang-o, alang ta dode sangse Karbi Anglong patin suri thang klembom apot, non neli arat aphan tame alangli matha ponvekpo pu ke neli ning chethe-o. Anke la, labangso Tomon Herai along, penang an ke la personal ahem ta hum pharo pharo suse kahingno atum do, latum aphan nangli kopilo aning pathe tekangji? Lalo, ne latum aphan ning kepathe pu abangke lahenlo, neli ke Minority Development Board abangke BO. Neli mena jungjung a-board abangke BO apot ako EM ta ave. Alam. Pini tarik 10 April chiklo, nelitum Minority Board Chairman akehai Prakash Sangma, nelitum dak Bethel mondoli along lapen Tereng Langso mondoli along nelitum jitu kesung kachethan pen ajok, nelitum agirja hem abangke chingrak laplo. Kardom kardi kedo aphan ke siksaklo. Ula kadokave than pen alangli immediate itum akesung theklongsi mondoli kadokave itum akesung nangtheklongsi pini nanghumrilo. Itum ning arong-olo, itum kesung ahut lason aning nangpethe teka. Abang itum ning arong-olo. Lasi mo pen ta itum board chairman pen longlo, mia hem kedam theklonglo pen social media along ta theklonglo. Girja hem chot pu kalilo. Penang an ahemtun abangke Herai keklu pen ajok ting asarnung abangke hingno laplo. Halaso abangke menmen kechutupi chunghoi lapen keduk arat apotsi menmen ting kachelar phitji aphan elang kachedui abangke siksak dolo. Lasi Minority Board Chairman along abang kachoningri atum abang lalo, prapjin pen lahai kadokave rat akesung abang itum kachinghon sir Tuliram Ronghang sir, CM sir along pen la kado report nangpidam pen pini disaster management pen tame nang survey lo, latum lo report do tahai. Sitame haji tu patta kave atum do, lapen penang an atum ke pilo, lahai akesung pen kechepajok aphan tovar cholanglo. Lasi la kadokave atum kesung nangthanpi pen la individually atum sitame pini lan lan pu kalilo. Pini labangso arve arni pen akejokji aphan pini ting ban isi hini bak kelong bak ke tovar cholanglo. Lapen pini nelitum board chairman ning pethe tekanglo. Itum elected MLA lo, Doctor Numal Momin aphan sitame nangthanpipo pulo ning arong lo, pen CM sir pen chingvaipo pulo ning arong lo. Si nelitum kejutsi abang ke la mondoli hini pen sitame pini nangkehumri apot sir aphan kachoro lampi pensi, lapen Arnam aphan kachoro lampi pensi nelitum rat ahang jai khe choro kardom.